Ke. Ani daghi agholo. Amlo sagi kum kahai. Amlo bagi kum kahai. Ning nalo kisha zalehi kwa becho. Ichiri kam sina. Pa Christian be kibi. Khiti kiu living testimony tsivake. Lukho kumai. Ana yegi kolo akha azla shaka shaka kiu lo. Ibe su vange. Alhou no, shulvekini kumtsi maskini. Ampeu na tamdi Alhou no kuspene. Kalawa kemege shilaye Alhou no. Nuwa kimdele shanto. Akuzla chikavino. Kungala kubikiu ashikoho. Uwe wasulani. Nimkamsi mabere. Nima lwa kiu tsiri. Would like come to the boxer. Hema timi yamuno, Alhou no niu pesi, kutokuku wi ane. Eno, pano niu yamuno. Naikeni, itha nime kito to mobai. Keo bang shala, naikeni, itihi, Reverend Kemiko, Arthur Michel. Keo le kila, ni tipan na, pa sponsorship se, na chike. Ni po, English kusma chike. Tishilem se, nna kau phiri ke ke itaghi nna kau phiri ke khare ke kunglo. Asho hera ke ke la khare ke ni ke ke la pa ye se mata se. December ke na kan za ke la ya pa mo la slow ke ke la phone shi. Ke ba ke la phone a tashi e be ke se ba ke ke le ke cho. E ba ke ni se no ye se mata slow. Down la ke ke la kam la ke e bi be. Ku ni khare ke kunglo ye. Para ku ke te se mo online. Ikjam la kemu, kade ke pungu zitani zila kau pibe, ibu chile le ibu cha, ikji sho ampe, pungu zotum zam la wakim ampe zitha, mon bidi a shiri, ikje tum zam la oi. Ishi na lo kishi wala bu tola piye, ine tlere kade cholo ko lo ko cholo pai ti, kade kiye na, khare ki belana pa sponsorship zü Reverend Khaja Kuntaro ipini ma kapa shi pusi youth pa kumsulu. Ana khare ki le check ni January date ta jila pa farewell shila. Ine ti pastor mo ko kunde pusi pa sa sa shi ko shi pusi ni ma ko home. Ana new secretary ko new staff ko pa sho a ke ni pusi. Tishimsü idagi ivla pastor. Nyoina kyono, hiba bilkimo amkono, ni sponsorship. Idagi, uvi kyun bilapa website ishi pa sponsorship. Tiba kau, alhoklo shagim ze, kada de kinena, mkut sule tai de lo, executive secretary shinde ke. Akoho, adawlo ki, na tishiragi. No, saipemi, akil jishi kai kuye. Saipemi, aji peshi kai kulo. Saipemi alhoi tigemi, saipemi akha mad msa lo kaji kemi, iba ko pijir ke kutem la kela ibile chikisa. Bono ko chola no pai tiri, ai bono bono na a ha wo shi zi, bono sai ku shi ke, amna ke shi na hi ke kuma da, SBK ko sa ke ma sa ko ip chi ku. Bono na sa ke shi o ni ri, bono na na chi la kala, by a former executive secretary. Ni belo om na pe ki, ke wana am ke chi. Ki hui ona mleki peshi. Nia pa saikela ke kamzam ikjiye kamtsa voice note le peshi. Jimi ki final, jimi ka mi kini. Ai ki mwe bole. Ma uzi ki kota. Asi la ki vishi ki mi ko. Yine ki kota ka koshi. Yine ki chara ki le ya, birisi. Ni ko ka ki. History, history. Au patience. Ina lo tsa bisep se. Akhighi shivena. Asükümo hilehi shikhoves kebishilei. Jona za kivi akeru chihaghi ajumku Jisü no pi. Niye khichile tsüghikeu ena akha. Khuna no ishopul benkeno paye thivenamu khulvenani. Iya phutsaki. Ampeu Jisü Kristo ighena kepulumi salmake dolo. Alhou qheu akiviu Reverend Kheje. Hilehi Kristo ighimutolo za tenge pede khwaki. Alhou zana bei. Ayevu na ayevu. Amkhu na amkhu shivenani. Kemukho Ampeu Jisü Kristo ighingena, kungumi atono afko gaganani. Pulcheni thivike kapaghi khuktheve nani. Alhou qheu kiviu Kristo ighimutolo. Pa hilehi akho khe benge. Achigha pede khwaki. Ningu ordained ministers kono. Ningu kamtsü ningu pe khebese. Akoshi. Kitamino aishibze. Ningu akibishi khotsi ningu ordained ministers kono. Ningu na Alhou vulo. Alhou qheu hilishi khovene kta kilo kemgha. Alimela la chipina la chipina. Alhou qhemi. Kimi patike. Akiri kimi. Ampeu no neyeghi kumo dolo, olo kughuno no shile akülokhulupe, eno hile no xüphe itaghi, o kaphe lo kuluchi, Ampeu no kümgha sipengike, ordained ministers kono, amlo kikhishi, pa shoki kuma betseghi shikhovenike, Alhou no achigha hipa shikimtheveno, kümgha vetsulopi, decision and plan. Amen. Ila ngena, ila ngena, kuma ngena. Ila. Ago la na. Ba kiri no si.